Di dapur umum ya. Harus. Ema cerita pengkot. Jadi lah, kuyuk saya. Iya, iya, kuyuk saya. Alam mati. Anu yung kuyuk serata. Isa-isa. Baganti, ihaw narik. Dengan tas, lokon di Sama iko song le ayo manto setio. Dia ya maning sa kulik le ai ai ya. Atu de sok le ai ya ke adul. Loko niko bawe le odong aiton. Indan denga ya so denga kolo ya. Arode bawe le yo yo ke ke lo di na le ya. Bawe le yo ke te. Ko bawe ka mu de. Manying so pura klai ai ai. Berpesok le yo ya de sula. Sama iko bawe le yo sok le yo de. Roko niko bawe le odong ayabu. Bawe le bawe le. Roko niko bawe tu ya do. Ya manying sok kulak lai ai ai. Pausok laya de mahi. Roko niko bawe laya dona duka. Tolong laya ko mahi. Roko niko bawe laya dona. Esa denga palai. Ate pala pura dada. Ate pala pura dada. Ate buin ka buin lai. Lai, lai, ya, ya, de, yen, ke, yin, yin, ke, na, re, ya, na, lai, ya, da, na, wa, ni. Lai, lai, ya, da, yin, ke, Kainganan kang sila. Bayar dulu. Balok, ini balok. Mama itu. Oh, balok sama kan? Pakai banyak balok. Oh, Nah, abang bilang. Iri. Wena tandar kantor. Wena tandar kantor. Kamera. Kuning. Paling dia. Sini, dia orang kamera, yang kamera. Sini, sini, sini. Kon itu nak tas, sampai Pre, ngulak titi ne, ko jata. Ngulak mudi. Mana aku? Iya, ko ulur. Hai iti. Pre, kakak ngop, pre. Anu, Yus? No, na resipi muneng, Yus. Muneng. Muneng lah. Inyo ne. Jadi uni tadi timut mesti udah lontong sih lo. Iya tak? Tuna isa sakup gitu, mangawat gina ko nang sakup. Siti sa ta, anu? Ela, hera tanding hera nyatok, abakawat gitu. Tanding hera nyatok, abakawat gina, mahinang nangyari siti dulu. Dapo giyo. Tuna sakup. Sakup. Uy, tara, anu, si Aro sa. Sampai siang sana. Magbubo, ko na. Inan. Nah, alap, alap, ini anu? Inan. Anu pati? Iya lah. Anu na pata? Iyo, pa. Anu na ang traffic karon? Anu na pata? Di ba itu? Ikaw mga Ganti mo. Dari, garo, garo. Grabe, malinga. Ay, grabe, siya kami. Malinga kami, ugang, riniway, bakumpul, kurang jari isa kasaro. Painom. Niyo, ha? Ang, lagot ka, ha? Anu, kita sa niya na kayo? Aba, anu sa, lingi sa ebo ni. Lingi sa madirik, ma, uneng anu? Neng mama mau teh, nan, sampai. Lepi. Lihat jendela. Lihat jendela. Kalau Yami ngalap? Ini dia lagi mangkuk ni. Apa ini? Sasmin. Apa itu budak nampak? Dak sirak, ya nan neng mama mau teh. Wala mo lang tipa, anu pa rin. Hoy, diri, te, pwede mo, te. Kita ule, ule, sakup lagi. Ay, yung karita. Hindi, tira yung karita. Ay, anu ni? Ay, anu, natu na rin. Tuh, tuh, dulu, mandawat, ganti-ganti kita. Ini. Ay. Sige, gaga, may di abang tak pai-pai. Mangah lah. Baru bujur. Cinta aku minta tolak. Aku ada sendiri. Ini karena aku bagus gitu nih. Kabagi, oras ko lang sa karong, oras aku. Api, api. Basa. Yaso, Yaso. Bawa, bawa minyak tanah. Hoy. Anu ini, ini? Tagyan na tu, no, na isa. Masisya nga, kain niru. Diri. Oh, lagi seka, lagi anu itu? Diri, dikait, di anu, anu? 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 Enak. Ayo, ya parang ulit anu. Ada belalakot. Paginahan, parang madiyan datu sa dito. Ay, teka, tumupas, thank you. Enak kasi. Hapte na puro sa rin bakai anu ko hiyo? Gono jo aja na. Pura anu. Dito gono. Doro, ngantok anu, ate? Yan, kotak. Ini sa ulo sa ni gono. Ay, di rumah sini. Gono. Taro, taro, iba gono. Ada nung lagi ti silang, taro. Taki anu ne, takam nung. Ma, teka, teka. Anu yan? Yo! Ina, sa balok anu batang kayu sila dulu eh. Narik anu eh dulu. Bukan rai, bukan rai, bukan rai. Ganti. Masih itu batal ya, masih jam 12. Kontrol pisang lampu kayu ini putih. Dulu, dulu, dulu. Halo, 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 halo. Dulu, dulu. Ini. Ini anu, guys, ini mau coba. Ini gerak sampai gerak. Anu lala sa nirok. Awat. Awat anu? Anu ko mo? Ayo, Mbak. Kapag ini ari ko ma, ini anu, ini, ayo. Ada yang tahu di mo. Sambil mengangkat anu. Ada anyu imo isa. Ayo. Yo, bagarak, Mbak. Tagapit, ya. Asal kita angkat, buho, buho, anu? Ya. Yo, ma dine. Yo, ma dine. Yo. Anu, pungkap, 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 tetap. Paku, eh, pungkap. Iba tadi itu. Tadi ya, kok iya anu? Anu tadi. Sanang gawi anu, ya. Harus sambil lagi. Koy sakali kakawat. Ay, sakali kakawat nganu mungkin. Kailan alat pakai anu? Wala si iti takap sanduk iti. Di ka sanduk iti takap, yo, mampalebar giyo. Iring iti. Kaya anu tilari giyo. Tarik iti. Buat kamu jangan di sini. Ada lain. Anu, sarap, sarap, hot, hot na, anu, hot. Mangkok matel. Budiok mo. Ayo, budiok. Budiok. Ya, bara ma buat kopi yang tadi satu. Dengan bengor iti. Nah, kaya rin nasuk yang duit-duit bengor anu. Kalau ko inaan? Ternyata sa tuwang niyo. Ada maru dia, ini buka, buka. Ma dine nanyu, kumar, kumar, nang pamingurus, yan, anu, Ada anyu imo isa. Pati nang beres. Ma pa dine, dia. Yo, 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 gugil. Lagi anu iti, abi linggis ini. Yo, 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 yo. Ilok nanyu lo, ilok nanyu. Lagi, lagi. Ya, ya, besok siapa lagi? Iya, iya. Buka, bos, sirin, dos, dos, pakai anu, pakai milang. Abi anu? Tangan. Masuk. Rara, rara, anu ko, ina dulu. Ay, anu, ya. Ya, ayo ma. Ayo ma, malala. Ma dine anak, Maginang. Rita tadi ribut barat tadi mayeng itu. Iyeng barat jaka tiri bang langsung mendri. Langsung mendri. Kami kaki. Tadi ribut barat. Anak galang, anak galang, manyasar, anak galang, ya. Manyasar ini kena karo lagi. Iya, nanti no. Anak galang. Pa dine makinang rita ribut barat mayeng. Dapat kamu geser situ. Ada, ada. Pokoknya tak. Pokok you geser-geser. Kamu taruh. Tarik. Satu, dua, tiga, ayo. Tangan. Ayo geser-geser. Tawe kumara iha masih kun nyatok iring iti, hot, iha nara iti. Iti ka pa nyatok, eh. Ayo ring inat, dasi jengkak mak. Apa kok, Mak? Kau dine lah. Belum, ya, Bos, belum. Yo. Tahan. Solo lagi. Tenang. Ditulak tengah alam situ. Iri manhot, belum upay gok tolong ko rin. Kontai iti nung iti nang. Sino bangun na diri ama? Ada selantai.